Malɛ, malɛ ji̱ Kuɔth, lar yɛ malɛ jɛn thaamɛ cɛ ben kɛ yɛ. Kɛ banɛ ruacni Kuɔth tin gɔw banɛ kɛ bä nyuak kɛɛl. Sabbath school a kɔn a lat. Ci gua̱th a ben kɛ banɛ jɛ lat. Ti kɔn kä lesson in dhiecdiɛn. Ca tha̱a̱ŋdɛ ca tha̱a̱ŋ ni bääl. Kɛ juɔk i̱ ci wä. Ci kɔn te kä lesson in ŋuandiɛn. Ruac kɛ rik, rik tëë ci tuɔɔk kä ji̱ Egypt. Rik da̱ŋ bä ŋuan canɛ ruac kɛ kui̱diɛn. Tämɛ kɛ jɛn juɔk mɛ canɛ lesson in dhiecdiɛn canɛ tuɔk. Ca tha̱a̱ŋ lesson kɛɛliw ca gɔ̱r i̱ bääl. And then min kula Passover kɛ thok Luŋdi̱ni. Memory verse dan banɛ jɛ jɛk kä wät gan Israel. Banɛ jɛk kä wät gan Israel. Ciö kä warɛw. Banɛ kan la bäth jɛ nar wut a bä kɛl. Ɛn bia kuɛn kɛ thok Nuɔrä. So kɛ jɛn cäŋ kä dhiecdiɛn in kula walɛ. Mi ku kɔn ruacɛ. Cɛ tha̱a̱ŋdɛ, cɛ tha̱a̱ŋ ni luk Kuɔth. Luk Kuɔth. Kɛn kɔn wä rɛy ruacni kɔn ba kɔn tok kä pal. Ɛn pal. Kuoth mi rɛl rɔɔdɛ. Kuoth mi bum jɛn kä ti diaal, Kuoth mi cak nhial kɛnɛ piny. Gua̱di̱n cä ben nhiamdu kɛ thaamɛ. Cä rɔ yuɔr piny nhiamdu kɛ ŋa̱c ji̱. Thilɛ mi tekɛ ŋa̱. Kɛ ŋän jaŋdu. Mi bi use kɛ bi ruacni kɛ bi kam raar kɛ thokdä. Gua̱di̱n laŋ ji̱ kɛ a te ni ji̱ rɛydä. A te ni ŋäcdu rɛydä. Kɛ ŋän thilɛ ŋä ŋäc, a la ŋän. Ɛ ji̱n tekɛ ŋäc ɔ. Jäkni yiëëdu mi gɔaa, jäkni kä ŋä. Kä kun nɛy kɛ moc kɛ spray duŋ päli piny. Kɛ ɣöö päli piny jɛn nɛy luäk kɛ ɣöö bi nɛy liɛŋ. Kɛ tin lät nɛy kiɛ tin lät yiëëdu kɛ kä nɛy. Gua̱di̱n thiec ji̱ ɣöö nɛnɛ. Aŋa cop ɛ lesson ɛmɛ. Kä a nɛy ti kɔn ti liŋɛ ɛ kɛ copɛ. A lo̱ a te mi ri̱tdɛ rɛy tɛ̈kä ran. Kɛ ɣöö ruacni ku diaal ci lar cikɛ bi pɛn piny baaŋ. Lä nɛy kɛ kɔrɔ. Kɛ ɣöö kuany nɛy rɔɔdä. Kɛ ɣöö bi nɛy puath. Kɛ ɣöö banɛ cɔl gaatku. Thiec ji̱ kɛ thaamɛ Gua̱di̱n ɣöö yiëëdu bi kä nɛy. Liak wä lo̱c kä ji̱ kɛnɛ gɔɔy kɛ ciötdu Gat kɛ Yi̱o̱w Gɔaa rɛw. Amen. Gɔaa ji̱ Kuɔth. Kɔn walɛ ti kɔn kä riɛk in jɔakdiɛn. Riɛk in jɔakdiɛn. Ca wee luk, ɛ luk Kuɔth. Ŋäc kɔn riɛk in jɔakdiɛn mëë bëëkɛ. Cɛ ben wä näk ni gaat, näk ni käy. Käy Egyptian ni. Ciɛ käy naath kärɔɔdiɛn, amäni käy läni. Kua ley ti tek na cäŋ kɛɛl kiɛ ley ti tek gäk cieŋ. Cɛ käykiɛn cɛ kɛ näk. Ŋäc kɔn i̱ ɣöö Kuoth mëë cɛ rikɛ, mëë cɛ kɛ nyuɔ̱th kä Egypt. Lot ni ɣöö nyieyni jɛn kɛ kuth Egypt ci kɔn ŋa̱c last week kiɛ kɛ juɔk i̱ ci ɣöö Egyptian tekɛ kuth diaal. Ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r tekɛ kuth kä kɛ ti diaal tekɛ kuth. Thilɛ mi thok Kuoth. Kuoth mëë no̱o̱ŋ rik. Nyieyni jɛn kɛ kuth. Nyieyni jɛn kɛ kuth. Nyuthäni kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ. Aŋän Kuoth. Mi di̱ni jɛn kɛ kuth kun ɔ tɔni. Kä nyieyni jɛn mɔ kɛ Egyptian nyin family ni. Tin ciɛ lar ɣöö pal kɛn kuth jiäk tin ci kɛn kɛ lath piny. Kuth tin thil luɔt. Kuth tin ci tëk, kuth tin ci li̱w. Kuth ti thil mindɛ kɛn, thil tëk mindɛ kɛn nööŋ, kä thil ram mindɛ kɛn tɛk. Kɛ ɣöö mëë cikɛ wä ben a rik ni, cikɛ wä ben. Ɛŋu ci kɛn a la̱t in Kuoth? Kuth nyin Egypt, ɛŋu ci kɛn a la̱t? Thilɛ mi ci kɛn a la̱t. Kɛn kɛn a tɛk. Mëë ci muth ben, kɛn kɛn buay, kɛn kɛn nööŋ. Mëë ci guëëk, mëë cikɛ ben, kɛn kɛn kɛ woc. Mëë ca pi̱w ca kɛ loc a riɛm. Kɛn kɛn pi̱w nyɔk luɔc ala pi̱w. Mani mëë ca gaat näk bä, kɛn kɛn gaat, kɛn kɛn kɛ tɛk. Lot do̱ kɛ kuth ti tëëdi, kɛ kuth ti ci na dee save, kuth ci na dee luäk ti ci na kɛn. Kɛ kuth ti thil luɔt. Thilɛ kɛ luɔt rɛy ciɛŋ Egyptian. Kɛn wän däŋ kui̱c kɛn. Ɛn tämɛ, mëë ci rik Kuɔth mëë cikɛ ben, cikɛ wäŋkiɛn bi lɛp. Ci kɛn ŋa̱c ɣöö ni kuth ti ti̱ni, kuth gul kɛn kɛ pal ti, cikɛ thil luɔt. Ku mëë ku rik ben, ku kɛ rɔ luɔth bi riek kɛ ben, bi riek kɛ ben, ba kɛ nööŋ. Cɛ mëë tuɔk kɛ jɛ ɣöö cua nööŋ ni kɛ ɣöö bikɛ kɛn kiɛn ben yuɔr piny ɣöö bi kɛn a thɔɔl. Cua kɛ roc. Lot ɣöö ci Kuoth kɛ ben expose kiɛ ci Kuoth kɛ ben nyuɔth ɣöö nɛnɛ kɛn kuth Egypt ti̱ni kɛ kuth ti thil luɔt. Mëë ci tuɔɔk ɛn riɛk ɛn jɔak. Riɛk ɛn jɔak kula Passover. Ɛn ŋi̱c kɔn ëë ci Kuoth ruac kɛ Moses, ti Moses. Cɛ wä cikɛ ruac kɛ gaat Israel. Ni ca kɛ jiök ɣöö nɛnɛ ba yɛ lony. Ba yɛ lony. But kɛ ɣöö ba yɛ lony, bia dɛl, bia näk, bia riɛm, bia la̱th ɣöö duël. Ɛ jɛn kualɛ cɔl i̱ bäl, kɛ ɣöö ba kɛ bäl. Kɛ ɣöö injil in näk gaat mi wee ben kiɛ injil li̱eth mi wee ben, ɛn jak Kuɔth, mɛ näk naa, mɛ näk gaat, käi Egyptian, mi wee ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, bɛ kɛ bäl. Kɛ ɣöö mi wee riɛm mi wee nɛn, cɛ buɔ̱n dhɔl tekɛ riɛm. So ɛ sign mi ca ka̱m kä ni Israel Kuoth. Ɛ du jɛn sign ɛ ba ŋi̱c ɣöö ca bia dɛl, bia näk, bia riɛm, bia la̱th ɣöö duël. Kä cu kɛn ɛ dhil la̱t inɔ mɔ. Mëë ci kɛn ɛ la̱t kɛ wäär ëë bikɛ lɔ jiɛɛn kɛ. Cu käi diaal, käi diaal, käi Egyptian diaal, cua kɛ tua̱a̱c kɛ lia̱a̱, cikɛ li̱w. So Egyptian mëëdan tekɛ kɛ kuoth. Tekɛ kuoth mi cɔal i̱ Isis, kuoth mɔ ɛ kuoth duŋ protection, duŋ gan. Kɛn gaat kɛn kɛ luäŋ kɛ protect. Tëë kuoth in cɔal i̱ Heket, ɛ kuoth duŋ, cɛ rɛ kuoth duŋ dapä, ala ɣöö mi dap kɛ gat, la tëë gua̱a̱th dap kɛ gat thi̱n. Kɛn ɛ gaat protect, cɛ gaat ja̱ li̱w. Tëë kuoth cɔal i̱ Min, ɛ kuoth duŋ reproduction, ɛ kuoth duŋ dapä kiɛ duŋ diɛthä. Ɛn ɣöö bi ciek kiɛ bɛ gat jek, ɛ jɛn lät ɛmɔ kuoth ɛmɔ. Kɛn kuth da̱a̱n diɔ̱k ɛ tɔ̱ni thilɛ mi ci kɛn luäŋ, mëë na̱k kɛ gaat, mëë na̱k kɛ käi. Ci käi cikɛ li̱w. Thilɛ mi ci kɛn luäŋ. An lot ɣöö an kuthkiɛn cikɛ thil power. Cika kuth ti thil luɔt, cika kuth ti useless. So mi ku kɔn ɛ guic, ci kɛn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ kuoth nhial ɛmɔ, kuoth ni̱n diɛ ŋa päär kɛ jɛ mɔ. Thil kuoth päär kɛ jɛ. Ci Jethro, Jethro ala gua̱n thuk Moses. Cɛ kuoth cɛ liak, cɛ kuoth cɛ liak, cɛ lar ɣöö nɛnɛ. Cɛ wä nɛnɛ. Cɛ wä kuoth nhial. Cɛ wä di̱t ni jɛn kä kuoth diaal. Kuoth diaal la ŋi̱c kɛn, di̱t ni jɛn kä kɛ. Ci kuoth ci lua̱ŋdɛ cɛ jɔɔc, cɛ jɔɔc ɣöö kuoth mi rɛl rɔɔdɛ. Ɛ kuoth mi di̱i̱t mi tekɛ power. Ɛ kuoth mi lät ti ga̱a̱c kɛ naa, tëë cɛ la̱t kɛ ti ga̱a̱c kɛ naa. Tëë kɛn i̱ kuth Egyptian ni kɛn kɛ la̱t. Cu kuoth nhial cɛ kɛ la̱t. Ɛ wanɛ mɔ, kɛn Egyptian ni ci kɛn ɛ witnesses ni. Ca lat wä ni mëë jiɛn gan Israel. Tiɛɛk tha̱a̱ŋ Egyptian ni ti yuɔ. Kɛ ɣöö cikɛ kuoth gan Israel mɔ ci kɛn nhɔk, ci kɛn ŋa̱c ɣöö jɛn kuoth in thuɔ̱k. Kuthkiɛn cikɛ kuoth ti thuɔ̱k thilɛ mi lɛl kɛn, thilɛ mi ci kɛn luäkɛ. Tëë diaal tëë la̱t kɛ nhiamdiɛn. Kɛn kuthkiɛn, thilɛ mi ci kɛn la̱t. Kɛ ɣöö kɛ kuth ti ci ruac. Dɔ̱ŋ kɛ kuth ti dööl kiɛ kuth ti pääm. Mi lar kuthɛ ɛn ɣöö nɛnɛ yɛn tin cakɛ, tin cak kuthkɛ kiɛ tin cak kɔnkɛ cɛ wä raan. Thilɛ mi ŋäcɛ. Cɛ wä lar rɔɔdɛ a tɛth, dee rɔɔdɛ tath, dee rɔɔdɛ tath buɔr kiɛ dee rɔɔdɛ ŋa̱t jiath. Dee yɛ wä la duëlɛ. Kä lätdɛ jɛn kɛ tetdɛ. Kä bɛ wä yi kuothɛ. Kɛ kuoth, kuoth la di̱t ni jɛn kä ji̱. Kä kuoth mi kulɛ tɛth ni jɛ kɛ tet. Ɛ ji̱ la kuoth ɛmɛ, dee ku la kuoth wä di̱t di. Kä jɛn la tuɔɔk ro̱o̱lan. Bi ro̱o̱du kui̱ny kuoth. Bi kuoth biɛ tɛth, kiɛ bi kuoth biɛ ŋa̱t, biɛ ŋa̱t ala jiath. Kiɛ biɛ lɛl di, kiɛ biɛ buth ala mun. Biɛ la duëlu. Cɛ rɔ harɛ ku bä moc yɛ kɛ cak bä kä cɛ kɛ cam. Moc yɛ kɛ liɛth bä kä cɛ cam. Kä bi wänɛ mɛ kuothä. Kuɛ la dɔ̱r mi ni̱n di̱n ɛmɛ. Ɛ dɔ̱r mi di̱i̱t. Kɛ ɣöö dee yɛ kɔth kä buɔ̱ŋ Kuoth. Kä dee tiath. Mi ciɛ kɔth kä cɛ tiath. Cɛ rɔɔd dee mi rialikä bä. Yani cɛ rɔɔd dee mi rialikä, yani cɛ dee mi loc rɛy i̱ tɛɛkä dee ɣöö i̱ bä rɔɔdɛ created. Cɛ dee tuɔɔk, cɛ dee ben. Thilɛ jɛ. Lotdɔ kɛ kuth ti ci ruac, kɛ kuth ti ci rɔɔdiɛn tɛth, kɛ kuth ti mi ci kiɛ go̱r ɣöö dee kɛ Kuoth. Dee a dak mi ken i̱ nyɔk loc gueydɛ. Cɛ dee loc gueydɛ kɛ ɣöö cɛ rɔ tɛth kärɔadɛ kä cɛ ji̱ tɛth bä, tɛth ji̱n. A jɛn ku Baibul lar ɣöö a raan cɛ rɛ kɛ dɔ̱a̱r. Kɛ ɣöö ŋääth Kuoth mi ci ruac, Kuoth mi ci jiäl, Kuoth mi ci yiëë. Kuoth tɛth jɛn kä bɛ cɔl Kuoth. So jɛn te kɛ Egyptian ni. So ci kɛn a ŋa̱c ɣöö nɛnɛ ri̱wdiɛn kiɛ tha̱a̱ŋdiɛn. Ci kɛn a ŋa̱c ɣöö kuth tini, ci ka kuth ti thil luɔt. A jɛn te go̱o̱th tha̱a̱ŋ Egyptian ni cikɛ wä kɛɛl, kɛ ji̱ gan Israel cikɛ kuth kɛ kɛɛl. Pharaoh mëëdan, mëë cɛ order mëë cɛ la̱t. Cɛ gaat Israel cɛ kɛ cieŋ jiɛk. Mɛn ɣöö cɛ gaatkiɛn cɛ kɛ näk. Kuacä lɛ mi nɛn bɛ ɛn ɣöö mi cu Kuoth mëë cɛ bi loc cuŋ wä tëëdi in tämɛ. Cɛ käikiɛn cɛ kɛ näk. Mäni kɛ a dɔ̱ŋ Pharaoh cɛ näk. Ɛn ci kɔn ŋa̱c mi dap kɛ Moses ni ɛn ɣöö ɛn Pharaoh cɛ lony ɣöö nɛnɛ. Ɛ kɛ dholi diaal kiɛ gaat in ti ɛn ti dhɔl ti dap kɛ, kɛ näkɛ. Ɛ ki̱t cɛ teni ti cɛ näk. Ɛn täämɛ ci Kuoth ci cuɔt. Kuoth gan Israel ci cuɔt. Cɛ kɛ ikiɛn cɛ kɛ bi näk, cɛ kɛn a ŋa̱c ɣöö nɛnɛ bɛcdɛ. Bɛc ki ɣöö bi gatdu ba näk kiɛ gatdu bi li̱w, ci kɛn a jek. Ci nyimandan ni Allen cɛ gɔ̱r ɣöö nɛnɛ, a jɛn rɛ jɔm. Rɛ jɔm cɛ thia̱a̱ŋ, cɛ thia̱a̱ŋ kɛ wiee kɛnɛ jɛ lɔaac. Kɛ wec kɛɛl i̱ wiee kulɛ ma car ni ɛn i̱ cieŋ wiee, ɛn i̱ cieŋ wiee dee kula wiee mi ni̱n di. Ɛmɛ kual a ga̱a̱mɔ. Ɛn i̱ cieŋ wiee, ɛn i̱ cieŋ cɛ tekɛ riɛk. Jiɛ raan rut wiee, jiɛ raan rut in wiee, ji̱n bä wiee. A jɛ lɔaac mi di̱t cɛ wä, jɛ lɔaac mi di̱t cɛ wä rɛ jɔm. Kɛ wä ca gaatkiɛn ca kɛ näk. So Kuoth cɛ mɛn cɛ lar i̱ päliŋ jäŋä in cut ba rialikä. Cɛ gaat Israel cɛ kɛ col. Cɛ kɛ col kɛ ɣöö mëë Pharaoh mëë cɛ gaatkiɛn näk. A tämɛ cɛ kɛ Egypt. Cɛ kɛ lɛ bɛ näk. Kɛ ɣöö mëë ca la̱t Egyptian kiɛ mëë ca la̱t ɛ Pharaoh. Go̱o̱r ɣöö bukɛn ɛ lɛ nɛn ɣöö nɛn ɛ tëë di̱t in. Kɛ ɣöö ca kɛ ikiɛn ca kɛ näk. Ci lo̱ckiɛn lɛ ni jiath bä. Cɛ kɛ mi ci gaat Israel ci lo̱ckiɛn jiath. Kä gaat tëë nak kɛ kɛn kä i̱ tëë li̱w ni. Tëë tha̱a̱ŋ na thilɛ mi jiäk mi ci kɛn a la̱t. But kɛ ɣöö tëë ni ti ci ti jiäk la̱t ca kɛ ban nyaaŋ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n täämɛ tëë kɛ rikä. Tëë kɛ rik kɛ duer kɛl, duer ca lat man dɔɔŋdan i̱ Eve. Kɛn te mɛ la nɛy diaal a ka baadɛ. Mɛn ram mi thil, mɛn ram mi innocent. Can ki dee yɛn nɛn kɛn ko̱r mi tuɔɔk kɛn ni ɛn ka nakä kɛ. Kä kui̱c kɛn yɛ ŋut tuɔɔk. Kuala mi caar bɛn duer ni̱n i̱di. Ni̱n i̱di. Canɛ rɔ̱dan thiec, canɛ wi̱dan, canɛ car ɣöö nɛnɛ. Sometimes dee duer dee yɛ lat ji̱n. Kä dee nɛy dee kɔ̱kiɛn dee kɛ wä jek. Kiɛ dee duer dee lat ram diɛn kä dee nɛy dee kɔ̱kiɛn dee kɛ wä jek. Ɛ consequence. I hope ciɛ bi nhɔk ɣöö nɛnɛ dee ji̱n tuk. Tuk dui̱rä. Bi nɛy ti kɔ̱kiɛn bikɛ wä jek. La raan cɔal kɛ gua̱n cieni. Palnɛ kɛ ɣöö ci kɔn bia tuk. Tuk mi dɔ̱ŋ di mi jiäk la̱t kä dee ni kɔ̱kiɛn dee kɛ ban nyaŋ. Lɛl ŋuäni ɣöö dee la ban ni ji̱ nyaŋ. Ɛ duer ram mi dɔ̱diɛn. Canɛ pal kɛ bi Kuoth kɔn lo̱k kɛ bi kɔn ja̱ rɛydɛ, rɛy duɔ̱pdɛ. Kɛ ɣöö banɛ duɔ̱pdɛ banɛ luk. Banɛ ti gɔw te jɛ la̱t kɔn ɔ banɛ la̱t, banɛ kɛ la̱t. Ci kɔn bi ciɛc. Kä banɛ na ŋi̱eec kä banɛ kɛ luäk. Kɛ ɣöö bikɛ ja̱ rɛy duɔ̱p Kuɔth. Kuoth a thuɔ̱k. Tin ci lat kɛ thuɔ̱k kä Kuoth bi luny jɔk. Bi ram mi bi luk kɛ pek, kɛ pek tɛkɛ dɛ. Ni mi luk ca mɛn ca tha̱a̱ŋ dɛ ca tha̱a̱ŋ luk Kuɔth. Ɛ luk Kuoth bɛ luk kɔn, bɛ luk kɛ ci luk already kɛ kɛn kuth nyin Egyptian. Ci luk bä kɛ Egyptian. Bɛ luk kɔn bä. Ɛn ɛ jal ni duɔp Kuɔth. Cuanɛ loc jɔk. Kuoth an Kuoth mi nhɔk kɔn, thil mi cɛ tɛk kä kɔn. Bɛ ki lep kɔn cɛ rɛ mɛn bok mi ci thuk la kui̱c ma lepi. Kɛ ŋäc rɔɔdɛ te kɔn ɛ bɛ rap. Canɛ ja̱ rɛydɛ cuanɛ ŋɔaŋ. Kuoth cumɛ. Mi ciɛ mät ɛ ciɛ jiäk cumɛ. Thil mi jiäk mi te rɛydɛ. Mi ciɛ ni gɔaa wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n amäni ro̱l nhial. An mi Kuoth pal kɔn, mi kɔn ci Kuoth. A jɛn Kuoth bum ci di diaal, Gua̱n Yecu Kritho, Gua̱din lar te lɔac kɛ ruany ti tin te pay nɛ kɛ nyuak te Gua̱din. Ɛn ɣöö puɔnh kɛ rɛy lo̱ny kɔ, Gua̱din ŋäcni ɣöö jɛn Kuoth gɔaa. Kuoth mi ci yieth kɛ Egyptian. Kuoth mi ci luk dee cɛ luk, kɛ ciɛ nyuɔth kɛ nhiamdiɛn. Ɛn ɣöö kɛ kuth ti thil luɔt. Gua̱din wi̱ny muɔ̱ɔ̱n te kɔn thinɛ. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n te nɛy thinɛ walɛ mɛ. Te kuth ŋuan te kɛ thin. Luɔ̱ŋ ci bi jɛ kɛ kuth Egyptian, but tëë ti ŋuan ti naŋ tëkda. Ti naŋ ni jɔ̱ɔ̱r kä ji̱. Gua̱n di luäŋ ni kɛ bɛ nɛ ŋa̱c. Kä bi nɛ ri̱t kɔɔr yɛn Gua̱din. Kä bi nɛ ŋa̱c ɔ ti diaal ti thil mi bi kɛn ɛ lät kɛn ɛ jɛn ji̱n Kuoth in caŋ nhial kɛn piny. Bi nɛ lät kä tëk. Tëk ɛmɛ mɛn tëk bi bän. Gua̱din lɔcdu kɔc kɛn ɛ pälɛ nɛ yikä Kuäär Yecu. Pälɛ nɛ yikä kɛ dueer ti lät nɛ yikä. Cu nɛ jak kä tuk dueerä. Mi bi nɛ ti kɔkiɛn bi kɛn ɛ wä jɛk. Caŋ ni jɛ bi nɛ bo̱o̱th. Ti bi ruacdu Gua̱din bi nɛ nyuɔ̱n naa. Luäŋ nɛ tɛn kɛ nɛ kɛɛl Gua̱din. Tɛn kɛɛl kɛ nɛ diaal wä ruac mɛ wä liŋ Gua̱din. Ɛ kɔrɛ jɛk riɛt tɛɛkä Gua̱din rɛy ruacni kɔ. Thiec ji̱ ti diaal kɛ ciötdu kɛ gat kɛ yieŋ gɔaa rɛl. Amen.